I khublei janmiet i phi waroh ki paralok, i shi pyrthai sanggaw chong yung de, tang ton ya leh i kam mon mo. Tæ ton ap i da ki khubor wa phylla, khnang wa yow lait wa rai u pyrthai, tæ chwa u sdang cha ki khubor sngewbha ya subscribe ya u ni channel, wei press ha u tu bell khnang wa yow pteng choh choh phi yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nguid ka whale heh kawa pyrtuit humpback, ya uwi u bru u wa ngam chapoh um, ne wa ong ki da ka ktien phareng u diver, ha US. Heipor wa nguid ko ya u da em u kamwa 45 feet i rukom ya lu chapoh um, da sniaw u kamwa em wa dat ne ta kho u yong heh bha nadien, tæ da sniaw tho u wa da khreh nguid ka whale ya u. Da khana u wa em u ha ktien ka whale kamwa 30 second naduh, hadien nei tæ da khlai biang ko ya u. Em bha u yusar kat wa dang bun kho u, mei tæ ma da em khlai de ko ya u tæ da yap u pli. Ksoh bor u manpa ya ka khon kynthai yong u kawa 19 snem yrta da bun sien bha, wei da sdang u naduh nin snem ha Gujarat, Bhavnagar District. Ya katæ ka jingjia da tip ki dang hei ni wet wa da kha ko wei khon. Tæ da khana ko waroh iwa jia cha ki pulis, katkam wa ong ki pulis wa ya u tæ u manpa u wa da kem ki, da leh u yei tæ i kam heipor wa em ka bei ko ha yung, ne heipor wa yoh thiah ka bei ko, ne ka kurim yong u leh yei u ong mo. A katni tæ da psiah ka ksuid ha mynsiem ki bru pynda ka khon u leh dang neh bun no du ka u leh kam tæ. Kamwa man katæ, da em kawi ka video kawa da paw bha cha ki internet, wa pynjet pynpra u hati ya ka pandal bia, wei da tynrah u ya ki kari wa buh ki hei tæ i thaw bia ha Uttar Pradesh, Prayagraj. Ha katæ ka video waroh ki bru da ya yut yap lut ki, wa pynman ya u tæ u hati u leh u kam tæ, nei da wa khyrngiat u wa thang tam pdung ne thang cracker ki bru ha katæ ka bia. U YouTuber Paras u wa chah kset nei da wa ong u ya u MLA ka Arunachal Pradesh wa em u mih dur u kam u India, kat wa da kyrpad u tæ u MLA ya u Prime Minister Modi u khang ya ka PUBG Mobile, kawa ong ki da ka ktien phareng ka Battleground Mobile India, da yoh bail u hajrong ka execution of personal bond kawa 10,000 tyngka kamwa man katæ. Chah kem ka kynthai kawa 23 snem yrta hapoh ka Protection of Children from Sexual Offence Act, lane POCSO, ha Gujarat, Surat. Nei da wa ya yut ko ya uwi u khynnah u wa dang 17 snem yrta cha Surat, wei da mut ko bia wa u. Ya u tæ u khynnah da wiar u na yung naduh ka 25 tarik u ni u bnai wa san, katkam wa ong ki pulis kamwa klam khlem akor wa da dep pynemkam de ko ya u hei sex, mut da dep thiah lang de ko wa u tæ u khynnah. Chah thang u bru wa thiah kjut da ka ding ha uwi u bru hapoh ka Government Hospital ha Madhya Pradesh, Sagar District. Katkam ka video wa da yoh ki na ka CCTV camera. Katæ ka jingjia da pynmynsaw jur ko ya u tæ u bru wa thiah kjut, wei da hap sumar biang ki ya u sa chisien. U tæ u wa leh yei tæ i kam da pynemkam u da ka petrol yow thang ya u tæ u bru. U tæ u bru wa thiah kjut u wa da rap chait da neh ka kjut u sa malum mala donhi, tangwa katu wan da hap thiah hospital biang u sa chisien, yow sumar wan ki ya u nei tæ i kha iwa chah thang u. Dai ki yei dur yong uwi u ksaw u wa pyrtuit Shiba Inu haduh 4 million, 29 crore da ka pisa India. Da man i leh i dur wa sat duh nei liang ki NFT mimi, yei tæ i dur da dai ki da u Atsuko Sato, u tre yong u tæ u ksaw. Sangeh ka parachute yong u bru ha pyrdi madan bol heipor wa dang kyndeh bol ki ha Elblag, Poland. Kamwa da yoh i ha ka video wa da khlan bha u paw cha ki social media kamwa man katæ, kitæ ki team kiwa ya kyndeh leh da tip ya ki kam ka Olimpia Elblag Reserve Team wa ka PISA Primavera Barczewo. Khynnah wa ring video heipor wa pynyap u white police officer ya u African American George Floyd, da yoh ko da ka Special Journalism Award na ka Pulitzer Prize Board. Ya katæ ka khynnah kawa ring ya katæ ka video da tip pyrtuit ya ka kam ka Darnella. Da yoh ko ya katæ ka award nei daw kawi ka video kawa da paw bha cha ki internet wa ki social media, wa ksih u Derek Chauvin ya u Floyd ha radang da ki mat khasu haduh wa yap u pli. Haduh 719 ngut ki doktor wa yap heini i por wa wan arsien ka kjut COVID-19 hapoh ka ri India, da ong ka Indian Medical Association ne IMA. Da ong chuh chuh ko wa em bun ngut kiwa yap toh na ka chnong Bihar, da em kiwa yap haduh 111 ngut. Bud sa ka Delhi wa em 109 ngut, bud sa ka Uttar Pradesh haduh 79 ngut, tæ sa ka wi wan toh ka West Bengal haduh 63 ngut kiwa da yap. Pynbna ka NASA, wa ki citizen scientist kiwa em bynta ha ka NASA funded citizen science project da chem ki hadooh ar tylli ki exoplanet kiwa suiñ tawiar u sngi kam ki khlur. Uwi u planet toh u planet B, u wa 3.4 chah i jingheh ban ya ka planet Earth, wei da dep u suiñ tawiar kamwa 12 sngi. Sa uwi wan u planet toh u planet C, da heh u kamwa 5.8 chah ban ya ka planet Earth kawa sah i. U Bill Gates kam u Microsoft founder wa u philanthropist, da man u le u nongrep u wa heh dooh ne u tre hali ne u tre i thaw rep wa heh dooh hapoh ka ri US. Ka NBC News da pyntip ko wa u Bill Gates wa ka lok yong o ka Melinda Gates da em thaw rep ki iwa heh hadooh 2 lak 69 acre ha ki 10 snem wa da lai. Katkam ka report, da em hali ki ha ki 18 tylli ki state kiwa em hapoh ka ri America. Da ki hajar ngut ya mih ki paidbah ha Canada, kam ka dak wa ya kyrchan ki ya ki so ngut ki Muslim family kiwa da yap neidaw wa chah yoh ki ha ka truck pick up ha katu ka sngi Sunday wa da dep. Ka Delta variant yong ka kjut COVID-19 kawa chem nyngkong ki ha India, da khlan bor ko 60 percent hei wow smat bi ne por cha ki wi ban ya ka Alpha variant kawa da chem ki ha Britain, da ong ka Health Authority ka UK. Ka ri da report ko dang tam 42,000 case kiwa yoh ya ka Delta variant hadooh kattæ. Ka India ne ka sngi da report ko iwa khajak ne iwa duna tam kiwa yoh thymme ya ka kjut COVID-19 hapoh ka ri hapoh ka 24 kynta ha ki 70 sngi wa da lai. Da em ki kamwa 84,332 ngut. Ya kiwa yap wan da em ki 4,002 ngut, kiwa yap waroh hi eh da em ki 3,67,081 ngut. Kiwa dang em ya kani ka kjut da em ki 10,80,690, katwa ya kiwa da chait waroh hi eh hadooh ne ka sngi da em ki ar kror 79 lak 11,384 ngut. Kis ka payu ka kynthai kawa mut u bia ne ka bride sister ya u chynrang wa toh u bia hajrong ka stage bia. Kamwa man kattæ kani ka video da ong ki ka kam ka funny video, wei da khlan bha ko u viral cha ki internet wa ki social media. Ka Reserve Bank ka ri India da chah ko ya waroh ki bank u pynku dor ya ka bai ATM cha ka 21 tyngka chisien pynemkam. Mut chisien sai pisa lane thap pisa ne ki won ki won ki transaction. Ya kani u sdang ki u pynkreh kam ya ka nadooh ka 1 tarik yong u January 2022, mut nadooh u snem thymme mo. Tæ da ong ka Central Bank ha ki notification. Da chah ya ki customer hadooh san sien u pynemkam makna man u bnai jar ka bank ATM yong ki, pyn-ar financial wa ka non-financial transaction. Hadien wa da dep pynemkam san sien, lada toh ka bank ATM yong ki le, hap wow su ki 20 tyngka ha man la ki transaction. Ya ki customer wa pynemkam da ki wi wan ki bank ATM hei wow chim pisa, da chah ki le sien dei makna ha ki city heh ne metro city, hadooh san sien u chah ki dei makna ha ki non-metro centres. Chim selfie ka China Zhurong Mars Rover kamwa yoh phi ha katæ ka dur, ya katæ ka dur da chim ki da ka wireless camera. Ha i dur wa chon ar sien ka rover wan da pynyoh ko ya ka platform yong ka hi. Ha katu ka sngi Thursday ka US University yong ka Arizona da pynlait ko ya i dur yong ka drone wa chon na ka orbit da ka university camera kawa pyrtuit HiRISE. Tæ dooh kini donhi ki khubor wa kwah wanrah cha phi, tæ ya ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sngewbha ya subscribe ya u new channel khnang wa yoh teng chuh chuh phi yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh.